ओहो, आज तो घणा दिन बाद खेता में आई, आज तो भिंडा ने तरोया ने काकड़िया ने डोसरा ने सब तोड़ी ले जाऊँ। कारे लिपण की बाई, तू कई नींदी री गई? अरे हाँ काकी, दो चार पाता री गई थी, जो मन क्यो नींदी काड़ा। हाँ, मु तो मुई परसों के दिन आई थी खेता में, मन क्यो खेता में चाला ने शाक भाजी ल्यावा। हाँ, हऊ कीदो, खेता में है ने, बढ़िया घूमणो घूमणो भी जागा ने शाक भाजी ले जाओगा। अरे हाँ, मु ज्यादा वाता नी करूँ, अबे मु शाक तोड़ी ने घर जाऊँ, पे घर जाने रोटा बनाना। ओ मारा बाप, मारे यहाँ खेत में परसों दिन शाक भाजी लागी री थी ने, आज आई कोनी, कुण ली गयो? यहाँ कई नगे राखवा नी आवो तो हर कोई लुगाया हेड़ी ले जावे शाक गाना गाने, वेला नेला उपाड़ी गई ने, मीठा मीठा बोली ने शाका उपाड़ी जावे। काओ माँ, थी काने हुणान किया, शाका उपाड़ी लेगी, मु उपाड़ी ली गई जो? मु तो कदी की री हुणाई ने, मु तो न्यू की री के जो उपाड़ी ली गई, वाने की री मु तो। सब मालूम है मो, मो की रा थी, मु चोड़े नजर आई री गई थाके एरे मेरे खेत के कोई नगे ही रो गई, खाली एकली मुज गई। पांच लुगाया वेती तो बात मानती, कोना की रा, मो नी की रा, मुज खाली अबार तो। ए पीरिया की बाई, मारती तू फालतू की री मत कर, न दई पाड़ू मु अबार तारे। ओ माँ, देवा वेवा मो भी आवे, कई देवा की बात मत करो थी, कई मन चोरी नी करी थाके यहाँ। कण कुण शाका हेड़ी लियो ने वेला उपाड़ द्या ने मां नाम ली रहा यार थी। मगज मारी कर रिया है। कारे पावड़ा की बाई, येतरी का बोल री, कई वी गयो? अरे पावड़ा का बा जी, थी बोलो मती, यहाँ थी कण कुण शाक तोड़ी ली गयो, ने कोरिया माँ माता ही री फेर। कोनी बा, मु तो मारे खेत में नींदी री थी, ने ईज मो हुणान किया के मैं यहाँ थी शाक हेड़ी ली गई ने वेला उपाड़ द्या ने, एरे मेरे कोई है कई, मोज हुणान की रिया, जन थी की री मु तो। अरे पावड़ा की बाई, सुबह पहले मु आयो तो, जो सब्जी तोड़ी ने आमली रे टा वहाँ लटकायो, ने फिर मन क्यो के अबार चाला जो ल्यावा जो, ने आयो जो फिर यो देखी रो। लो हुणी ल्यो माँ, शाक मने ली, शाक ही बाईसा लिया ने मां नाम ली रा थी। का पावड़ा का बा जी, थी मो पहला नी की सकता कि शाक मन तोड़ी। अरे मु केवा वारो थो, जो मन क्यो केवा, डबी जावा आपी चाला तो आपी ल्यावा, तू कदी घरे वेगा जो। ने वाह, ओ बा ने ओ माँ, मैं दर्शका ए कीदो के अबे खूब लड़ ल्या ने, अबे चैनल सब्स्क्राइब करो ने वीडियो ने लाइक करो ने शेयर करो, ने सब्स्क्राइबर कई कोनी आपणे, ने आपणे सब्स्क्राइबर बढ़ावो, कीदो ने दर्शका ए। ओ हाँ, ओ दर्शका, थी सब वीडियो लाइक करो न, शेयर करो न, सब्स्क्राइब करो। ए नानी गत की की री, ए वीडियो ने लाइक करो न, शेयर करो न, आपणे सब्स्क्राइबर कम है, बढ़ाओ यार, अच्छो अच्छो कंटेंट ले रहा है, हैं? बढ़ाओ यार सब्स्क्राइबर यार, जय राम जी की।